Asewaro, adangma adang. Sewaro. Membe, kommek pon nu nuba kibo kiang atan kedasingro kebachiba ino? Me ainen Bhrikuti Mandap Reporters Club lothik thimbe thik wa anga heyo pigyaro wachkyaba, adangbe. E, akhedangma thimbe ino? Heyo Sajilo News and Media ba Sajilo application nunu kedaba hen Yakthung pan, Mikphula pan nu Peni pan ba panchi abhungren. E, nisse nupsa thimbe ne ware chani. Pegi na bang ekene gro. Lala, kerek pegi na. Pegi, pegi.